Bann kamarad, bonzour. Alor, swit a ma video dier, boukou dimoun finn avoy mwa lavideo de laksidan ki finn pibliye par Ion News. Technically, zot finn obtain sa de Metro Express Limited. Mo finn trouv enn sertenn disparite lor sa video la. Ena omwin sink personn ki finn kontakte mwa, ki finn fer mwa par de sa disparite la osi. Le CEO du MEL, lor de so interview lor Radio Plus yer, finn dir ke nou trouve klerman ki robo la ti rouz. Li tre kler ek li ti aswar sa, donk lalimier la, li kler, li rouz. Ou trouve kan li sorti ver, li vinn rouz. Pa trouv nanye kler dan sa video la. Mo poz enn gran kestion, kifer ena 2 segonn missing depi sa anrezistreman. Nou vinn lor la. Inportan a dir osi, se ke, zot rapel kan mo ti met bann pano lor robo a Gool, mo ti met sa a 2 zer de lapremidi. A 20 zer, enn dimoun avek enn kask de motosiklet rouz avek enn semiz maron, li finn vinn depi direksion Vandermeersch e li finn vinn tir bann pano la. Alor, li finn caught in CCTV cameras de bann komers ki dan leparaz, me pa ti trouv so figir. Donk, mo ti al dan biro MEL, mo ti al demann bann la si mo kav gagn enn bout de lanrezistreman, parski zot kamera, li vinn drwat lor sa bann robo la. Parski mo ti anvi kone sipa kisannla ki tir sa bann plak la, parski ti met plak la pou warn lapopilasion, pou protez zot, e enn dimoun inkonsian finn vini, vinn tir plak la. Par laswit, mo finn ranplas plak la par bann stickers ki mo finn kole lor tou robo. Alor, ki MEL ti dir mwa sa moman la? Zot finn dir mwa ki zot pa gagn drwa donn mwa imaz. Parski li pou enn breach of privacy, zot dir mwa ki zot finn signe enn zafer lor data protection, e ki avek bann nouvel lwa, zot pa gagn drwa donn mwa sa footage la. Seki tre etranz, parski lemem zour ti ena sa aksidan ek sa madam la, ki ti bat an metro lor lari Malartic, e zot finn release sa footage de laksidan la a Inside News. Kot data privacy vini laba? Kot data protection vini par rapor a laksidan de Barkly osi? Sa ki zot ti dir mwa a se moman la, se ki sel fason ki zot les mwa vizionn li, se si mo fer enn konplint a lastasion de polis. Mo finn al a lastasion de polis, me bann la dir mwa, mo met enn plak, mo kit sa o piblik, mo pa kav dir ki bann la inn kokin li aster. Donk, pa finn ena swit a sa. Me, Metro Express ti kanmem dir mwa avoy zot enn email, that I found pointless to do, parski zot finn dir mwa zot pa. Donk vwala, anou get mintnan sa video la e mo fer zot mo komanter desi. Alor, mo atir zot latansion sur le temps en haut. 41 secondes, 42 secondes, 43 secondes, 44, 45, 46, 47, 48, 49, hop, 51. Zot trouv sa? E video la koupe deswit. Anou reget sa. E mo pas li o ralanti. Zot pou trouve 48 segonn, tram la kot li ete. Li ariv 49, e hop, li sote, li pou vinn, li sot enn bout, li vinn 51. Bien bon. Nou reget sa aster, nou focus lor motosiklet. Mo pas li plis o ralanti ankor. Get sa parti kot motosiklet la paret. Vwala. Aret sur imaz. Get kot motosiklet la ete, get kot robo la ete. Donk, nou pa pe trouv motosiklet la pe pas robo la. Bann la finn koup sa 2 segonn pli inportan ki ena pou gete a ki moman ki motosiklet la pas robo la, si li ti rouz ouswa si li ti ver. Me nou pa pe trouv robo la direk de tout fason, nou. How is this any form of proof? Ek pli inportan, kifer bann la finn koup sa 2 segonn kot zis sa moman motosiklet pe pas sa robo la? Dir mwa enn kout. Aster bann dimoun lor internet pe dir akoz sa refle rouz ki ena lor sa lakaz la, savedir robo la ti rouz. Me vizavi de sa lakaz la, pena enn pasaz pieton? Ki prev ki nou ena ki se pa lalimier rouz pasaz pieton ki pe reflekte laba, ouswa enn lot lalimier altogether? Me mwa, mo poz mwa lakestion, kifer pie la pa alim kouler rouz? Parski si zot get enn extre de mo video ki mo ti fer dimans swar, le jour de laksidan, a 20h15, 20h30 par la, get kouma pie la alim rouz. Aster, deswit lelandime, zot finn elag sa pie la. Donk, zordi, nou pa mem kav fer okenn tes pou gete si pa kamera la trouv pie la vinn rouz ou pa la. Apre, enn lot zafer, mo trouve lor internet ki bann dimoun pe dir ki moto la finn double enn ta loto ki ti arete at the stop line. Me kan nou zoom in ladan, mo pa pe trouv, nou pa trouv enn gran bout, me mo pa pe trouv okenn loto, koumadir. Ki zot pe trouve, zot? E lor la, yer, zot finn trouve, pandan mo video, ki malgre le fe, ti kapav ena aksidan. Savedir robo ver la, li mal sinkronize. E get tou sa bann komanter ki mo finn gagne la, lor YouTube ouswa Facebook, ki corroborate lefe ki ena enn problem ek sa bann robo la, ki li ver e ki metro pase malgre ki li ver. Donk vwala, vous autres. Kontrerman a seki le CEO de MEL pe dir, there's nothing that clear dan sa video la, hein. I don't consider this proof. Mo pa trouv sa, mo trouv li inconclusive. Mwa, mo panse ke le sel responsab, parski ena plizier, de sa tragedi la, se bann dirizan de MEL, petet mem le dirizan di pei, parski kan sa madam ki ti ena 53 an la ti blese dan lemetro, mo ti fer enn rekomandasion, mo ti dir dan video la, bizin fors bann tram arete a sak interseksion. Bann pasaze pou perdi enn minit a sak interseksion, ena kat interseksion, savedir dan plas zot pran 20, 22 minit pou ariv Port Louis, ant Rozel ek Port Louis, zot pou pran 24 a 26 minit pou arive. 4 minit, me zot sov lavi dimoun. Si zot ti ekout mwa, sa tram la ti pou arete a lari Barclay, epi ti pou redemare, ti pou ale, e pa ti pou ena sa dese la lotro zour, pa ti pou ena sa aksidan trazik la, sa piti la ti pou ankor parmi nou zordi. Alor, mo trouv sa aberan ki finn dir ki bizin fer pou evit aksidan. Bann la pa finn ekoute, e aksidan inn arive. E la, nou pe ankor pe fer rekomandasion, nou pe ankor pe dir ki bizin fer. Mo espere zot pran kont, mo espere zot koumans ekout lapopilasion, e mo espere ki nepli ena mor. Me si bann la kontign lor sa lanse la, mwa, mo panse bizin pran bann pli gran mezir, mo panse bizin rann le CEO de Metro Express limem accountable for this. Mwa, mo trouv sa etranz ki bann la finn aret le sofer di tram, le sofer ki pe swiv instriksion ki'nn set up par lakonpagni. Le CEO pe vinn dir a radio ki'nn pran an sarz, bann la inn pey so bann fre, kosion, inn ankadre lafami, etsetera, tousala. O kontrer, non. Se sa CEO la mem ki ti bizin al dan prizon, dapre mwa. Se CEO la ki ti bizin pey sa kosion la, parski se li ki pe pran bann desizion ki finn lead to that. Alor, mwa, mo tenir li personelman responsab. Mem si sa garson, il s'avère ki garson la inn bril fe rouz, hein, parski sa ki mo'nn dir lot zour la, kot mo'nn dir ki tram la bizin arete a sak interseksion. Mem si garson la ti bril fe rouz, e si tram la ti arete a interseksion e ti pou redemare, li pa ti pou vinn ek sa vites la. Li ti kapav blese garson la parski li'nn bril fe rouz, si toutfwa li'nn bril fe rouz. Donk, li ti kapav pe blese e li pa ti pou perdi lavi. Donk vwala, vous autres, merci de m'avoir écouté et spread the word. Mo pou finaliz sa video la biento, mo pe promet zot sa depi de semenn. Mo fini fer enn bonn parti di plan, de soz ki bizin sanze lor Vandermeersch. Bann zafer ki mo pe propoze pou Vandermeersch bizin osi aplik a Barclay, parski se lemem konsep. E li involve efektivman bouz sa bann fe de signalizasion la, zis devan le trase di metro, entre autres. Merci de m'avoir écouté. À bientôt pour une prochaine vidéo.